Kami jenda mewakili Gereja Jemaat Allah Indonesia Pintu Besi, sekaligus Persekutuan Doa El Sadeh. Man bandu, kataken kami, permen kami Fitri, selamat kam menempuh hidup baru permen. Rebih enggo dat pemberkaten kam i bas pastor nari, i ja pakekenndu e i bas kegeluhenndu. Jadi, adi membentuk rumah tangga enda, labo gampang, harus lit tantangan, tapi je perlu kesabaren. E maka nina kata Dibata, "Apa yang ingin diperbuat orang kepadamu, perbuatlah terlebih dahulu kepadanya." Beru Barus, adi kelengi temanndu atendu kam, kelengi ia lebe. Kam pe bage, nak kami. Kai atendu iban permen kami Fitri man bandu? Ban lebe man bana. Arapen kami sikeleng-kelengen kam. Jumpa anak dilaki, anak diberu kam. Tuhan berkati perjabunndu. Jenda kataken kami man eda kami, turang kami. Selamat kam bas pejabuken permen kami. Sehat-sehat ja, nak, sehat-sehat kam jenda nari ku lebe. Man penggurun permen kami, kam pe reh sehatna jenda nari ku lebe. Labo erkiteken enggo erjabu permen kami enda selesai tugas, lang kepeken. Aku pe enggo kunanami, la kepeken selesai. Tapi mari, siarak-arak. Arak-arak andu permen kami e, hanya bereken pandangan man bana. Jadi aku pe cukup cibarem erbelas. Sehat-sehat kita kerina, kam kalimbubu kami. Kami anak berundu pe sehat kita kerina, anak Pintu Besi khususna. Bujur ninta man Tuhan, erdandanken enggo gia bagenda melawen waktu, tapi tetap kita ipasu-pasu Tuhan. Kami i bas Gereja Katolik ngatakenca man kam, silih kami Barus mergana ras turangku, selamat bas pejabuken permen kami sintua enda. Lampas kal erjabu permen enda. Ate kami kin situhuna man kami nge, tapi ikut-ikutna kal kepeken turangku. Sikataken bujur, tamatlah lebe sekolah permain. Adi turangku merenda, ia la kuteh tah gua merenda. E maka selamat man kam mama kami, Perangin-angin mergana ras mami, janggo kam cawir metua nina ndai ibegi kami si pemenang ngerana, mantap ma. Kam tuhu-tuhu kalak si sukses. Adi idah ayondu ras Leodre, mirip-mirip, labo akap beda ate agindu ma. Ai maka ia uga gia ukurndu ma, ukur e ula ipenguda, ula ka kerinca erjabu Leodre enda jumpa ka atendu ngena sada nari. Salah. Enda ia. Maka kami kerina temanndu ngataken sada gereja, gereja Katolik, baik i Pereria bage pe i Deli Tua. Selamat, sukses. Tuhan si masu-masu jabu si mbaru enda, ertuah bayak, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Bagem kata kami arah gereja Katolik. Ras kari endesken kami sosial arah kita persadan gereja Katolik, silih kami Barus mergana. Endam kata kami silih, iterus. Bujur ninta man Tuhan, sebab bekas pengarak-ngarakna maka banci kita pulung i Jambur Deli Persada enda dem alu kejuah-juahen. Kami pe ngerana man bandu anak kami ras kela kami. Selamat kam i bas pejabuken kempu, cawir kam metua, gelahna lit lalap kuda dalin kami. Bage pe man kempu kami, selamat kam i bas menempuh hidup baru, cawir perjabunndu. Sebab kam rebih ngaloken pasu-pasu. Makana pakekenlah e jadi palas i bas rumah tanggandu, maka banci langgeng seh asa metua. Aku pe temanndu ce unakku, labo beluh gedang rana, ciberem bujur. Sekalian aja ras arisen PKK, aku saja ngerangkapsa, sebab waktu enggo melawen. Pertama lebe bujur ikataken man Dibata Tuhanta, karna i bas pasu-pasuna kita banci pulung bas jambur enda. Kami arah OMK sekalian ras muda-mudi ngataken selamat man bandu, Fitri, selamat menempuh hidup baru, bage pe ras Abang Lodra, nderbih enggo ras kita ku gereja, begiken kata pastor. Kuakap kam pe enggo alokenndu pasu-pasu arah pastor nari. Enca toto kami man bandu, untuk kedepanna perjabunndu alu mehuli, jumpa anak dilaki ras diberu. Enca bage pe totokenndu kami muda-mudi pe, gelah reh sehat-sehatna ras jumpa ras jodohna ka kedepanna, oke. Ka aku pe labo mbera gedangsa ngerana, ciberem bujur. Bujur bas kesempaten enda. Perlebe mari tetap sikataken bujur man Dibata, sigejapken pasu-pasu ras lias keleng atena tetap denga nemani kegeluhenta. Maka seh bas paksa enda kerna acara perjabun agi kekelengen kami si dilaki ras si diberu, enda piga-piga acara enggo erdalin kerina alu mehuli, tek kita enda erkiteken Dibata nge enda si ngaturkenca kerinana. Maka i jenda ersentabi kami man bandu kam si nihamati kami, keluarga besar Barus mergana, bage pe ras kerina kita si pulung. Maka i jenda erbelas kami bas gelar pemerintahan Desa Lorakit, ngatakenca man bandu Pauda ras Amenguda, selamat ras sangap kam i bas enggo pejabukenndu agi kami beru Barus enda. Arah sehatna kam jenda nari ku lebe, ras sangapna kam i bas usaha bage pe pendahinndu, Dibata si masu-masu. Bage pe agi kami si sekolah denga, tutus atena sekolah, seh ka kari kerina sura-surana. Ai maka man bandu kam agi kami, turang kami beru Barus, ras silih kami, Perangin-angin mergana, si manteki jabu si mbaru. Selamat berbahagia kam duana i bas menempuh hidup baru. Seh kerina sura-surandu si mehuli, sentudu bagi si ngena ate Dibata. Janah i bas perjabunndu enda pagi, tetaplah kam erpengendes man Dibata, sebab la banci lang perbeben, tah pe permasalahen-permasalahen kegeluhen pasti nge ka kari ijumpaindu. Mudah-mudahen alu pasu-pasu Dibata si enda banci kari kerina idalanindu alu mehuli. Ai makana kerna surat-surat ntah administrasi i bas pemerintahan desa nari kari, adi kai kam perlu, ngata kam man kami, banci kari isikapken kami. Jadi bage me kuakap kata si banci ibelasken kami bas paksa enda, lebih ras kurangna ula tama sangkut ukur, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Sentabi aku man bandu kam, senina kami Alim. Pertama-tama lebe puji syukur man Tuhan Dibata bas wari si sendah enggo silaksanaken ndungi peradaten anak kekelengenta. Bas si enda man bandu kam, agi kami Alim, mejuah-juah kam duana ras agi. Je maka enda kam nderbi enggo anak si kelengin kita enggo ipasu-pasu i gereja. Enda pe sikataken mejuah-juah man banta kerina. Man bandu kam anak kami, nderbi kam enggo bereken pastor pasu-pasu si mehuli. Berarti sertifikat perkawinan enggo ialokenndu. Berbeda ras sekolah. Adi sekolah, mulai kam sekolah, mulai kelas sada, kelas dua, kelas telu, sampai mendapatkan ijazah. Sekolah kam lebe maka ndat ijazah. Tapi adi bas perkawinen, leben berekenna man bandu ijazah perkawinen, maka ndalanisa. Bas si enda, hati-hati kam. Enggo kam pagi njabuken bana ka anakndu, makana banci kam dat, selesai kam njeleken ijazah e. Tapi adi 2-3 tahun, 5 tahunndu pagi enggo bubar, berarti gagal kam ngaloken ijazah. Jaga olengna. Enda kuakap, selamat menempuh baru, hidup baru. Sebagai juru kemudi kapal yang besar menuju pulau kesuksesan bas rumah tanggandu. Bujur ras mejuah-juah kerina atas gelar DPPH Paroki Deli Tua, kataken buai bujur ras mejuah-juah banta kerina. Bujur. Segala puji kita ucapkan syukur kepada Tuhan. Karena perpaduan cinta mereka berdua, maka kita berkumpul di sini. Adi la kalak enda ersada, labo kita pulung jenda. Makana man bandu penganten, selamat menempuh hidup yang baru. Aku la kukataken kai si masalah perjabun, mbiar kam kari. Jalani sesuai dengan rencana perjabunndu. Rusur kam masuk gereja ya, ertoto man Dibata. Selamat bas perjabunndu. Man bandu pe kam dua pihak, Perangin-angin ras Barus mergana. Selamat kam perjabuken anakta i bas wari sendah. Man bandu mama ras mami, selamat kam sekalari cawir metua. De kam enggo tambah gelarndu. Enggo kari bulang si anu nina. Ai pe enggo bulang si anu, kujaka me maning kuku, seribu dolok, nerkai, ningok kempu. De kam tambah sekalenda. Makana selamat kami bas perjabunndu. Bas kami seluruh rayon Deli Tua mengucapkan terima kasih ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Pertama-tama, kita ucapkan syukur kepada Tuhan karena pada siang hari ini kita dapat bergembira dan dalam situasi yang sangat ramai. Jadi, patut sekali kita mengucap syukur di dalam pesta adat anak kita ini, ya. Jadi buat pengantin, buat anak kami Loudra, kam sudah berumah tangga, jadi kam harus bertanggung jawab. Lupakan masa muda. Jadi fokus pikirkan untuk keluarga, ya. Jadi buat anak kami boru Barus, aku nandendu. Karena si Loudra pun selalu manggil mami, jadi udah diambil si Loudra boruku ya, boru Barus. Jadi kam pun, Nang, baik-baik kam, karena dalam rumah tangga itu istri yang paling berperan, ya, untuk menentukan keutuhan rumah tangga, kuncinya istri paling berperan. Jadi karena kam boruku, ya, jadi kam harus benar-benar menjaga rumah tanggamu, ya, Nang, ya. Begitu juga buat Mama Wardani dan Bapak Wardani, selamat buat kalian karena udah selesai kalian untuk mengawinkan anak. Jadi syukur kepada Tuhan, semoga kalian berdua selalu sehat-sehat dan juga panjang umur dan bahagia selalu bersama cucu-cucu, ya. Jadi, ya, itulah dari kami ibu-ibu. Semoga semua keluarga dalam lindungan Tuhan. Terima kasih. Pertama lebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, ija bas wari si sendah, karena dungi peradaten perjabun, karena bebere kami Loudra Perangin-angin ras anak kami Beru Barus. I jenda kami ngerana ibas Stasi Santo Petrus Deli Tua, Rayon Deli Tua. Pertama lebe ban bandu silih kami, abang kami Alim, ras turang kami Beru Ginting. I jenda ibas gelar Stasi Santo Petrus seluruh umat ngatakensa ban bandu, selamat kam ibas pejabuken anak ntah bebere kami. Jenari ambahna, kami pe ngatakensa bujur sebuai-buaina ban bandu, ija ibas kam, kami Stasi Santo Petrus, selama enda kam jadi porhanger, ntah pe genduari ketua lingkungan. I jenda kataken kami bujur setinggi-tinggina ban bandu si enggo kami pimpinndu umatndu. Jenari kami ertoto ban bandu gelahna kam pe tetap sehat. Ija ibas akhir periodendu sekalenda enggo ka regenerasi. Katakenndu rusur kesehatanku pe enggo berkurang nindu rikutken faktor U. Jenda kami maklumi. Jadi, labo kai pe bere kami secara materi, cuman kami Stasi Santo Petrus mewakili seluruhna bahwasana ban bandu porhanger kami, bujur setinggi-tinggina ban bandu. Tuhan Dibata si masu-masu kam, e menca i banci bere kami toto ras pasu-pasu. Selanjutna ban kam bebere kami ras anak kami, ibas pejabuken, jabuken si mbaru enda, ertoto kami kam pe tetap cawir metua ibas jabundu, jumpa anak dilaki ras jumpa anak diberu. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Sikataken melala bujur man Tuhan, sebab ibas pengarak-ngarak ras perkuah ateNa, maka kerja adat bebere kami ras anak kami banci silaksanaken alu mehuli ibas wari enda. Kami kerina, keluarga besar KSP CU Tunas Karya Deli Tua, turut ermeriah ukur ibas perjabun bebere kami, jenari kami ertoto kerina gelah perjabun enda banci menjadi perjabun si kudus bagi keluarga Nasaret. Man kam kaka ras turangku, selamat kam ibas pejabuken bere-bere kami, sehat-sehat kam jenda nari terus ku lebe man penggurun kami kerina agindu. Seterusna man Loudra ras anak kami, selamat menempuh hidup baru. Mari di dalam rumah tangga yang baru ini berlomba untuk tetap saling mengasihi. Jangan menunggu, tapi berlomba untuk saling mengasihi satu dengan yang lain, supaya keluarga ini nanti sungguh menjadi keluarga yang menjadi teladan dan contoh bagi masyarakat di mana pun kalian berada. Seterusnya, CU tetap mengingatkan, man kam Loudra, kalau belum masuk menjadi anggota CU, setelah ini berembuklah dengan anak kami supaya bisa masuk daftarkan di CU Tunas Karya. Bagem toto kami, selamat jumpa kam anak dilaki, anak diberu, sehat-sehat kita kerina. Bujur. Puji Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, berkat Tuhan seh man banta kerina masing-masing, maka enggo sempat kita bas ingan enda seh untuk menghadiri pesta peradaten anak kekelengen kami dari bas Lamonce nari, Loudra, engkap bapak mama kami, Perangin-angin mergana ras si Beru Ginting. Jadi bas enda, aku ngerana bas arisenta nari, Ma, mejuah-juah man bandu, selamat kam pejabuken agi kami e. Adi si kueteh, enda terakhir si erjabu. Jadi bas enda ndai enggo ikataken temanta bahwa kam enggo tambah pangkatndu. Ibas enda kelanjutenna, adi kita kalak Karo, enggo ka kam banci osei. Ulanai ndekah-ndekahsa, bage enda situasi, ula ndekah-ndekahsa gelah osei kam duana ras mami. Jadi man bandu kam Loudra ras agi kami si diberu. Ibas perkawinen enda, perumahan tangga, berumah tangga, labo lit sekolahna. E maka kerina kalimbubu ras puang kari, kami pe kerina ikut ras pastor mereken ajar man bandu duana, gelahna kena duana tetap sada arih nasa metua. Untuk menjaga kesadan arih enda, aku sada pengalaman si tuhu-tuhu kal kuakap si sedapna. Kai si sedapna ningku e? Kam Loudra, ma kekasihndu nge kal akapndu Beru Barus e. Kam Beru Barus anak kami, ma kekasihndu nge akapndu Loudra e. Adi kekasihndu nge akapndu, kam saling mengasihi kena duana, ula sekali-sekali cakapkenndu cakap si la cocok akap temanndu. Aku kidah bage, ngena kal ateku ngenendong rumah e. Tapi ngerana aku bage, atendu je nina. Kitik kal bas pusuhku. Em adi kekasihta ngerawai kita. Artina kena ula sipanjang-panjuten, gelahna kuga kata-kata kena untuk menjalankan bahwa kena enggo seh bas pesta enda, bagem lalap terus asa metua. Intina kal asa metua kena singenan. Em cakap bas kami nari Arisen Lamonce, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur i bas kesempaten enda, situhuna enda labo mewakili OMK, tapi teman meriah Lodra. Memang OMK kang enda. Jadi man bandu kam, teman kami Lodra ras adek kami beru Barus, i jenda melala nge kami temanndu reh, tapi buen la reh ban erdahin ia. Jadi ula tama-tama ku ukur, totona ras pasu-pasuna enggo iberekenna man bandu. Jadi nina kami, adi pengalamen bas erjabu la lit bas kami. Sada ngenca, kai nderbih janjindu si enggo ibelaskenndu man Dibata, e ingetndu. Setia, e kal ngenca kuncina iakap kami bas jabu. Adi la kam setia, melala pe senndu, la lit gunana akap kami, sebab rontang e kari dungna. Jadi bicara gundari sehat kena duana, labo toton ntah kedun, lit turah pinakit ula ura atendu keleng. Ah, bage ia. Aku setia untung dan malang, sehat, sakit. E ingetndu, e saja nca pesan kami. Adi jemak ndum teguh, kami yakin pasti perjabunndu pe pagi banci jadi contoh man kami si langa erjabu. Ras man bandu kam, mama ras mami kedua belah pihak, selamat kam penjabuken impal kami, sehat-sehat kam, reh buena rejekindu. Gelahna kai kari sura-sura impal kami enda, banci denga ka kari ipesehndu. Ras pesan kami man bandu kam, impal kami, totokenndu ka kami, temanndu si langa bagi kam e. Gelah jumpa si ngkelengi kami. Sebab enggo jumpa kami si ngkelengi kami, tapi ia la atena keleng man kami. Ah, bage ia. Jadi gelah jumpa kami si keleng atena man kami. Bujur. Buat teman kami, Bapak Alim Perangin-angin dan keluarga, puji syukur panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, karena kasih-Nya kita boleh sampai pada kesempatan ini dalam keadaan sehat dan sukacita. Jadi kami dari CP Agromel Percut Sei Tuan, teman Bapak dan juga pimpinan, ucapkan selamat untuk hari ini. Kami sungguh berbahagia, sudah tambah lagi keluarga kita. Semoga tambah sukacita, tambah sehat-sehat. Di situasi yang kurang menguntungkan ini, mari kita andalkan Tuhan. Dan kami yakin Bapak makin bertambah sehat dan juga Ibu dan keluarga. Sekarang buat anak kami Lodra, selamat ya, Nak. Nah, kita sudah saling kenal. Nah, kamu sudah punya pasangan hidup, sudah berjanji di hadapan Tuhan. Jadilah imam di tengah-tengah keluarga. Suka duka dalam kehidupan akan terus berlangsung, maka andalkan Tuhan, apalagi situasi yang saat ini. Demikian kami sampaikan, sekali lagi selamat, terpujilah Tuhan dalam acara kita ini. Sekian dan terima kasih. Mungkin ada tambahan dari pimpinan? Cukup, kami serahkan kepada protokol. Bujur ninta man Tuhan, i ja bekas pengarak-ngarakna banci denga kita pulung i bas ingan enda alu lit i bas alang abatna. I jenda ikataken kami bujur man bandu kerina, kam anak kuta, anak kuta Pintu Besi, rikut pe ras agama, lintas agama kam kerina, ras perpulungen Katolik Stasi Priaria nari, ras pe Koperasi Arih Tapilar, rikut pe la ka tadingen CU, ras kelompok tani Arih Ersada, bage pe kam OMK, bage pe ras muda-mudi. I ja i bas kerehenndu kerina melala ikataken kami bujur, i jenda nde i bas pengalo-ngalo kami, lebih kurangna ula tama sangkut ukurndu. Kami ertoto i bas kerehenndu kerina, gelah kam pe sehat-sehat, mejuah-juah ka kari i bas perdalinen jumpa ras keluarga si i rumah lit i bas kejuah-juahen. Janah ningen kami man bandu, man kari kita lebe maka kam berkat mulih. Jadi melala kataken kami bujur, amin gia sibuk i bas situasi kutata, isempatkenndu ndai reh ndahi kami, malem ate kami dingen meriah pe. Bujur. Bujur ninta man Tuhan, i bas kesempaten enda, terkhusus man bandu Gereja Katolik, pertama DPPH, seterusna petugas pengurus rayon, MAK, Arisen Lamonce, OMK, Arisen Ibu-ibu, lingkungan Santo Petrus, terkhusus man bandu teman kami, CP Agromel Medan. Bujur ning kami man bandu kerina, i bas ajarenndu, katandu, pemasu-masun man anak kami enda, Tuhan si mbalas man bandu. Ertoto kami maka kita tetap sehat kerina, walaupe situasi COVID bagenda rupana. Bage me ning kami, ula tama-tama ukur gia kurang penghargaan kami, pengalo-ngalo kami man bandu kerina, si enda mindo maaf kami. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Kain panjang murah, kain panjang mergah. Panjang persabun anakta, murah rezekita kerina. Endam toto anak kuta. Bage pe gereja, muda-mudi kerina, ya. Si baba kita luah ndai, ulanai si baba mulih. Ai la pas bage, terpan luah kari gelarna. Anak beru Perangin-angin. Aloken luah arah pudi, la ket panas nge kerina. Anak beru Perangin-angin. Nia, adi enggo dung mereken luah, tatap ke depan gelah poto kam. Timai lebe entisik kal. Tengok ke depan. Kita bas situasi COVID, salam COVID saja kari sibahan man sukut pengepar. Ya, aku i Wisena. Ulanai pedekah-dekah, nakanta kari enggo mbergeh. Lanai kari ya, enggo sekamanta. Kari kena area. Ah, kari, adi dorong min kari poto. Ah, gelah ligat. Ia. Adi lit luah ndai, ia, terus. Ia, Bang, kam anak beru Perangin-angin, kita salam COVID saja ma bage. Wai, salam COVID saja. Salam COVID kita bage. Wai. Ia, adi enggo dung kerna luah, sekelai kam sukut Perangin-angin ras Barus, asakndu kami anak kuta. Dung kari asakndu, sitaruhken ka sukut, siasak ka anak kuta, gua ninta, setuju? Setuju. Ia, tingkatken gendang. Sabar lebe, langa dung. Tik nari kal. Ya, buka lebe, buka. Ah, enggak, enggak. Ya. Buka, buka. Ia, siap-siap kam sukut Barus ndai, asakndu anak kutanta ku lebe. Bage pe la ketadingen sukut Perangin-angin, asakndu ka anak kutandu ku lebe. Ya, maju kari salaman, maju kena lebe, maju, maju. Asak sirta baten. Ya.